Kitaunen logoiwek kole kakimuch kebaorionchi chongindab biik ara ak kosubik choton chebo chamait nebo ODM chekaimuch komongke en betutab raini ak kokochi kosibet borto noton nebo neki Prime Minister Raila Odinga kong'eten kiwanjet noton nebo Jomo Kenyatta International Airport akoi kiwanjet noton nebo Kasarani nemiten sangut nebo taonit noton nebo Nairobi. Niton ko en kasarta noton nekakimuch kisipto kebeberta noton nekikeren bortonyin kong'eten teksosiek choton chebo bunge nebo boror kosubkei ak chong'indo nebo biikab emet chekaimuch komongei. Akot kounoton kakimuch kebaorionchi ripset neo nemiten barak kobun afisaek chebo police en kasarta noton nekimuch kechomchi biikab boror kochut kiwanjanoton bo Kasarani en county nebo Nairobi.